Shvngbe kaq svng pà mvrà, deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go tòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Blaise ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í lónge. Naqtú taq bø̀n we yoga dvjv́ng vhǿ mò vsvng rì kaq roqgal we Saint Blaise nø Armenia taq dvgùng vl we dø̀ngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Àng nø Kristian rìò kv́mnøt tvrà paqcí vdè tiq gǿ í we mvtaq zì svrawun tiq pè gø í yà ngì. Wemèpvng shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà nø Sebastriel taq svra do tiq gǿ bø̀n ráì. Lucinius gv̀mzø̀ koqkv́m pè bvt taq kv́m vsvng rì kaq dvki vrè we í rvt nø a ngí zvmwàng sha rì zìzí dvba nò nø roqri mò we lóngbuq taq we vsvng rì gø dvgøshì shvrà í yà ngì. Tiqni taq we shvrà taqni shayit rìí àng svng yv̀ng bǿà nø Saint Blaise svng tvp mò nø Armenia taq rung we Roma móng øp pè svng tvlē yà ngà. Wedø àng svng tvp lú ngà we tvrà ra mø ngà sharø̀í dvngkéò nø shìlv́m dø í we svmaré tiqmè àng yv́ng svng tuq ráì. Wekvt a ngí vjú røt nò nø zìzíò we taq weyv́ngø ni wemè svng dvbàn yà ngà. Weyv́ng kèní Saint Blaise svng naqtú taq bø̀n we yoga zø̀nlì rì svng dvbana lú nò we tiq gǿ wa nø vpǿ shvrì ngò we vhø̄m yà ngà. Gvzà màlí we rvtø̀ taqø ni Saint Blaise nø kv́mnøt tvrà taq dvki vrè we vhǿ mò nø shv̀mkwè raqí hòr chaqò we nvng vgo tuq nò nø shaq nò we vhø̄m yà ngà. Wervt nø Saint Blaise àngò bóyv̀ngni taq nø svmi tvróng svng wurgáng hang waò nø vsvng rìò naqtú svng vjú røt shvmv́naò we svng wà yà ngà. Wervtø̀ taq naqtú nvng sing we zø̀nlì dvjv́ng vkǿn ra kvt àng kaq vjú røtshì we taqkèní dvbana we jejú gø̀mlarì gvzà dvtana yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.